ܫܠܡܐ ܚܙܝܢ̈ܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܡܢ ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܚܩܝܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܠܗ ܚܕܐ ܡܬܐ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘܗ ܦܘܬܚܐ ܕܡܙܪܐ ܕܡܪܝ ܩܝܘܡܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘܗ ܦܘܬܚܐ ܕܚܕ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ. ܬܝܡܘܢ ܕܐܙܚ ܐܚܢܢ ܘܐܚܬܘܢ ܚܙܚ ܠܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܘܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ. ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܦܢܝܬܐ ܕܨܦܢܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܡܬܐ ܕܕܗܐ، ܕܓܘܗ ܒܚܝܐ ܒܝܬܘܝ̈ܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗܝ ܚܘܒܐ ܕܡܬܐ ܘܥܦܪܐ. ܟܡܐ ܕܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠܝܗܝ ܓܕܫ̈ܐ، ܐܝܟ ܟܠܗ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܚܙܚ ܠܗ ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܥܡܪܬܐ ܒܡܪ̈ܘܬܐ، ܘܐܢܝ ܫܘܦܢ̈ܐ ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܕܝܘܡ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܦܘܬܚܐ ܕܡܢܝܘܚܐ ܝܢ ܡܙܪܐ ܕܡܪܝ ܩܝܘܡܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܗܘܝܐ ܡܢ ܕܪܐ ܕܚܡܫܐ. ܗܘ ܕܦܝܫ ܠܗ ܗܘܝܐ ܥܠ ܛܘܪܐ ܒܫܡܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܝܢܐ ܒܢܝܢܐ ܚܕܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ ܒܚܕ ܐܣܟܝܡܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ، ܘܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܙܘܝܚܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܥܡ ܦܬܚܬܐ ܗܪ ܗܕܟ ܠܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܕܚܒܫܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ. ܘܒܗܕܟܐ ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܝܠܗ ܐܪܥܢ ܐܝܬܘܬܢ. ܝܐܠܗ. ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܬ ܦܐܫ ܦܬܝܚܐ ܒܝܬ ܨܠܘܬܐ ܕܡܪܝ ܩܝܘܡܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܗܐ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ. ܐܡܝܢ. ܘܗܘܐ ܗܓܬܐ ܕܒܘܪ̈ܟܬܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܒܠܐ ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܐܚܪܢܐ، ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܗܕܝܐ، ܩܐ ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܡܨܢ ܨܘܬܢ ܢܚ، ܣܒܒ ܐܢܐ 77 ܦܠܝܛܢ، ܕܝܪܢ ܫܢܬ 2000 ܡܝܟܬܐ ܕܝܪܢ ܨܘܬܢ ܢܚ ܡܪܐ ܒܪܝ ܘܓܕܗܐ. ܝܥܢܝ ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܕܗܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ 77 ܦܠܝܛܢ ܡܢ ܐܬܪܐ ܘܚܝܫܢ ܗܘܐ. ܒܬܪ ܕܝܪܝ ܫܢܬ 2003، ܐܘܦܪܝ ܒܫܘܦܐ، ܡܬܝ ܒܫܘܦܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܐܢܝ ܕܝܠܗ ܦܝܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܦܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܚܘܡܝܐ ܠܗ ܐܢ ܐܘ ܐܘܦܪܐ ܩܐ ܕܝܢܝ. ܘܗܠܒܬ ܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ، ܐܝܟ ܕܗܐ شباب ܕܝܢ، ܠܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܕܘܙܘܬܐ ܓܘܢܩ̈ܐ ܦܝܫܐ ܓܘ ܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܝܥܒܕܚ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܝܬ ܐܘܡܬܢ ܢܛܪܚ ܠܗܘܢ، ܚܡܚ ܠܗܘܢ، ܠܙܘܝܚܐ ܕ1 ܒܢܝܣܢ ܝܠܗ، 7 ܒܛܒܚ ܝܠܗ، ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܝܬ ܓܘ ܐܘܡܬܢ ܟܠܝܗܝ ܢܛܪܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܗܝ ܡܬܐ. ܪܒܝ ܝܠܕܐ ܩܡ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܗ ܐܦ ܐܢܐ ܒܬ ܬܢܢ ܩܕ ܕܘܙ ܐܚܢܝ ܒܨܘܪܚ ܒܣ ܠܒܢ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܪܒܐ. ܗܠܒܬ ܐܝ ܐܬܝܐ ܡܢ ܟܡܐ ܐܝܬ ܠܘܟ ܚܘܒܐ ܩܐ ܐܪܥܐ ܕܝܟ، ܩܐ ܡܬܟ، ܩܐ ܐܘܡܬܟ، ܦܐ ܐܚܢܝ ܦܠܝܚܚ ܠܕܗܘ ܡܢܕܝ ܒܙܘܕܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܗܘܠܢ ܕܝܪܐ ܗܠܒܬ ܕܝܪܚ ܩܕ ܡܙܝܕܚ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܬܚܡܢܬܐ، ܟܠ ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܝܬ ܠܢ ܨܦܝܝ ܒܝܗ ܡܙܝܕܚ ܠܗ ܓܘ ܡܬܐ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܘܚܕ ܡܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܥܒܕ ܠܢ، ܡܪܝ ܩܝܘܡܐ ܩܡ ܦܬܚܚ ܠܗ، ܘܩܕ ܐܘܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܡܫܘܬܐܣܐ ܕܘܪܐ ܕܚܡܫܐ ܠܡܪܢ، ܝܥܢܝ تقريبا 1500 ܫܢ̈ܐ ܥܬܝܩܐ ܝܗܘܐ. ܢܝܫܢ ܝܗܘܐ ܟܠܗ ܐܝܬ ܠܢ ܓܘ ܡܬܐ ܡܚܡܚ ܠܗ، ܘܡܚܡܚ ܠܗ ܩܕ ܦܝܫܝ ܩܕ ܡܚܙܚ ܩܐ ܫܒܒܢ ܩܕ ܐܚܢܝ ܦܝܫܢ̈ܐ ܠܥܦܪܢ. ܘܗܠܒܬ ܡܪܝ ܩܝܘܡܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܚܕ ܛܘܪܐ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܣܩܬܐ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܘܬܚܡܢܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܡܨܠܚ ܠܗ ܗܘܐ ܩܘܪܒܐ ܩܕ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܐܬܝ ܙܝܪܝ ܠܗ ܘܚܙܝ ܠܗ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܦܠܚ ܠܢ ܐܠܗ ܕܝܗ ܒܙܘܕܐ، ܐܢܐ ܦܠܚ ܠܝ ܐܠܗ ܕܝܗ. ܗܝܪܬܐ ܗܠܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܡܡܘ̈ܬܝ ܘܐܢܐ ܒܙܘܕܐ. ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܗܠܒܬ ܐܢ ܚܙܚ ܠܗ ܒܢܝܢܐ ܕܡܪܝ ܩܝܘܡܐ ܒܚܙܝܐ ܡܢܕܝ ܥܬܝܩܐ ܓܘܗ ܕܝܗ ܘܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܙܐ. ܦܘܠܢ ܨܝܪ ܠܗ ܡܢܕܝ ܥܬܝܩܐ ܘܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܦܝܫܢܐ ܩܐ ܗܪ ܘܗܪ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܢ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܬܪ ܡܢܢ، ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܢܛܪܝ ܠܗܘܢ ܘܚܡܝ ܠܗܘܢ. ܘܐܠܗܐ ܗܘܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪܫܐ ܕܛܘܪܐ ܕܕܗܐ ܠܐܟܐ، ܐܢ ܐܣܩܬ ܐܢܐ ܣܝܩܢ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܦܐ ܗܘܠܗ ܬܠܝܚܐ ܗܠܒܬ، ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܬ ܐܝܬ ܠܝ ܫܟܠܐ ܬܡܐ، ܟܐܦ̈ܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܡܘܬܒܐ ܫܚܕܕܐ، ܒܣ ܗܘ ܒܢܝܢܐ ܗܘܠܗ ܬܠܝܚܐ. ܘܡܐܟ ܕܐܡܪܝ ܝܠܗ ܕܪܐ ܕܚܡܫܐ ܦܝܫܐ ܒܢܝܐ، ܝܥܢܝ، ܠܡܪܢ. ܫܘܦܐ ܕܝܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܟܐܦ̈ܐ ܟܠܗ ܓܘܪ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ. ܡܓܪܒ ܠܢ ܗܠܒܬ ܚܕ ܟܐܦܐ ܡܢ ܬܡܐ ܡܨܠܚ ܗܘܐ ܡܝܬܚ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܐܘܐ ܡܙܪ ܕܟܘܝ ܕܠܗ ܚܕܬܐ. ܐܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܗܠܒܬ ܓܘ ܪܝܫ ܛܘܪܐ ܪܒܐ ܐܣܩܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܛܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܠܗ ܕܝܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܕܐܟܝ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܘܚ ܣܩܚ ܗܘܐ، ܒܣ ܗܕܝܐ ܠܐ ܫܚ ܡܨܝܐ ܦܚܢܝ. ܘܡܓܪܒ ܠܢ ܡܐܟ ܕܐܡܪܢ ܩܕ ܡܨܠܚ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܕܐܬܝ ܙܝܪܝ ܠܗ ܗܘܝ ܩܘܪܒܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܐܣܩܝ ܐܠܗ ܕܝܗ. ܘܢܝܫܢ ܝܗܘܐ ܒܙܘܕܐ ܐܝܐ، ܘܢܝܫܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܣ ܐܝܐ، ܝܠܗ ܟܠ ܥܬܩܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ ܡܚܡܚ ܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܪ̈ܚܬܐ، ܕܝܠܗ ܫܒܥܐ ܐܪ̈ܚܬܐ، ܬܡܢܝܐ ܐܪ̈ܚܬܐ ܓܘ ܕܗܝ ܐܝܬ ܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ ܬܚܡܢܬܐ ܒܠܟܐ ܕܐܘܦ ܐܢܝ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ، ܩܐ سياحة، ܩܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܝܕܝ ܩܐ ܡܬܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ. ܒܠܐ ܐܚܢܝ ܡܫܘܪܐ ܠܢ ܒܝܢ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܩܡ ܒܢܚ ܠܗ ܒܚܕ ܫܘܦܐ، ܩܕ ܚܕܟܐ ܩܡ ܗܘܐ ܠܢ، ܝܥܢܝ، إشكال ܡܢ ܕܗܝ ܕܘܟܬܐ ܣܒܒ ܠܐ ܥܒܕ، ܥܒܕ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܢܩܒܝ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗܘܢ. ܘܟܘܬ ܚܬܘ، ܝܥܢܝ، ܩܣܬ ܚܫܬܐ ܝܠܗ ܦܪܩܬܐ ܝܠܗ، ܩܡ ܫܢܚ ܠܗ ܒܘܫ ܥܠܠ. ܘܐܝ ܕܘܟܬܐ ܗܠܒܬ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܡܣܘܙܓܪܐ ܐܠܗ ܘܡܢ ܥܕܬܐ، ܘܩܡ ܦܬܚܚ ܠܗ ܬܡܐ. ܘܫܘܦܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ. ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܥܠܠ ܝܠܗ، ܒܘܫ ܬܙܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܫܘܦܐ ܕܝܗ. ܒܠܐ ܡܦܠܚܐ ܟܐܦ̈ܐ. ܟܐܦܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܝ ܩܐܠܟܝ، ܡܦܠܚ ܟܐܦܐ ܒܙܝ، ܩܕ ܡܕܡܚ ܗܘܐ ܠܗ ܥܬܝܩܐ، ܝܥܢܝ، ܡܚܢܐ ܓܘܗ ܕܝܗ. ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܥܒܝܕܚ ܠܗ ܒܢܝܢܐ ܕܝܗ ܦܪܙܠܐ ܝܠܗ. ܐܝ ܣܒܒ ܡܠܚ ܡܫܡܐ ܕܝܗ ܐܝܬܠܢ ܐܢܐ ܪܢܓܐ ܕܒܪܩܐ، ܐܝ ܡܠܚ ܠܗ ܓܘ ܕܝܗ ܩܕ ܥܒܕܝ ܒܗܪܐ ܒܠܝܠܐ، ܥܒܕܝ ܒܗܪܐ، ܢܝܫܢ ܝܗܘܐ ܒܙܘܕܐ ܩܐ ܒܗܪܐ ܕܗܘܐ ܓܘ ܕܝܗ. ܥܒܕ ܠܢ ܐܘܐ ܕܦܪܙܠܐ، ܐܢܐ ܥܒܕ ܠܝ، ܘܚܪܬܐ ܡܬܚܡܢܝ ܐܢܐ ܕܝܗ ceiling ܕܝܗ ܥܒܕܢ ܠܗ، ܡܫܡܐ ܕܝܗ سقف ثانوي ܕܝܗ ܥܒܕܢ ܠܗ ܩܪ̈ܝܬܐ. ܩܕ ܗܡ ܚܕܬܐ ܘܗܡ ܥܬܝܩܐ ܗܘܐ. ܘܗܠܒܬ ܐܪ̈ܐ ܕܝܗ ܟܠܗ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܟܐܦ̈ܐ ܝܠܗ، ܟܐܦ̈ܐ ܥܒܝܕ ܠܗ. ܕܘܟܬܐ ܫܡܠܐ ܟܠܗ ܒܟܐܦ̈ܐ ܥܒܝܕ ܠܗ. ܡܘܝܢ ܚܕ ܟܐܦܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܡܘܝܚ ܠܗ ܡܣܩܚ ܠܗ ܬܡܐ ܐܘܐ ܡܓܠܕܐ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܓܘ ܡܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܟܠܐ ܨܠܝܒܐ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ، ܨܠܝܒܐ. ܦܡܓܪܒ ܠܝ ܗܪ ܐܘܐ ܒܫܦܠ ܡܣܩܢܗ ܡܬܢܗ ܬܡܐ ܘܡܬܢܗ ܕܘܟܬܐ ܫܡܠܐ ܒܪܫܗ ܕܝܗ. ܦܪܒܐ ܠܚܡ ܗܘܐ ܠܗ، ܪܒܐ ܬܙܐ ܦܠܛ ܗܘܐ ܠܗ. ܠܐ، ܬܚܡܢܬܐ ܟܠܗ ܕܝܝ ܝܠܗ. ܗܪ ܐܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܝܬܘܢ ܝܘܕܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܢ ܐܝܬ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܪܫܝܡܐ ܝܢܐ ܡܬܘܓܒܪ ܝܢܐ ܟܠܗ، ܘܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܗܪ ܐܢܐ تنفيذ ܐܢܐ ܥܒܝܕ ܠܗ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܗ مراحل، ܚܕ ܚܕ ܓܗܐ ܡܫܘܚܠܦ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܓܘ ܒܢܝܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܫܚܠܦ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܦܗܠ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܡܛܝܬܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܝܗ، ܘܪܒܐ ܬܙܐ ܒܛܠܗ، ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܫܡܥܐ ܩܕ ܝܠܗ ܪܒܐ ܬܙܐ ܒܛܠܗ. ܗܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܕܝܗ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܥܒܕ ܠܢ ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܗܐ، ܒܣ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܩܕ ܡܬܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܢܛܪܝ ܠܗ، ܥܬܩܢ ܢܛܪܝ ܠܗ، ܟܘܡܕܝܬ ܐܝܬ ܠܗ ܥܬܝܩܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ ܡܚܡܝ ܠܗ ܢܛܪܝ ܠܗ، ܐܢ ܡܨܝ ܒܢܝ ܠܗ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܬ ܗܘܝܐ، ܡܚܙܚ ܩܕ ܐܚܢܝ ܫܒܒܢ، ܐܚܢܝ ܦܝܫܢܚ، ܐܚܢܝ ܠܐܪܥܢ، ܘܗܠܒܬ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܡܐܟ ܕܝܠܗ، ܡܐܟ ܕܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܬܪ ܡܢܢ ܕܐܬܝ ܩܕ ܚܡܝ ܠܗ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܒܚܡܝ ܠܗ. ܦܐ ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܒܙܘܕܐ ܩܕ ܡܬܘ̈ܬܢ ܚܡܚ ܠܗ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܟܠܗ ܡܬܘ̈ܬܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܥܒܕܝ ܠܗ، ܢܛܪܝ ܠܗ ܩܐ ܕܥܬܝܕ ܕܐܘܡܬܢ. ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܚܕ ܐܠܗܐ ܐܡܝܢ. ܩܕܡܬܘܟܘܢ ܒܪܝܟܬܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܡܡܬܠܢ̈ܐ ܘܗܕܡ̈ܐ ܕܓܒ̈ܐ ܘܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܘܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܘܟܠܘܟܘܢ ܐܪ̈ܚܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܘܐܒܗ̈ܬܐ ܟܗܢ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ ܡܘܕܠܚ ܐܬܝܐ ܣܒܒ ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܕܗܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܩܘܒܠܐ ܘܩܐ ܕܐܗܐ ܦܪܣܬ ܩܕ ܩܡ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܐ ܓܡܥܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ، ܚܩܪܬܐ ܒܬܫܥܝܬܐ ܘܚܩܪܬܐ ܒܦܘܠܚܢܐ ܕܝܠܗ ܡܘܩܪܒܬܐ. ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܢ ܟܠܗ ܛܥܝܢܐ ܝܢܐ ܚܕ ܕܟܪܬܐ ܝܢ ܕܟܘܪܬܐ ܪܒܐ ܛܝܡܢܬܐ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܡܢ ܬܫܥܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܐܢܝ ܚܝܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܟܠܗ ܝܢܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܘܡܬܐ ܕܕܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܡܓܕ ܩܕ ܫܒܝܩܬܐ ܝܠܗ ܐܡܪܚ، ܐܢ ܒܦܘܠܚܢܗ ܐܢ ܒܐܢܫ̈ܗ، ܚܕ ܕܟܘܪܬܐ ܒܣܝܡܬܐ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. ܐܢܐ ܫܒܘܩܘܢ ܝܘܢ ܚܕܟܐ ܟܠܢ ܟܣ ܕܐܗܐ ܩܘܡܬܐ ܕܦܬܚܬܬ ܚܕ ܒܝܬ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܡܪܝ ܩܝܘܡܐ ܘܚܕ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ. ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܓܘ ܚܕ ܙܒܢܐ، ܚܕ ܙܒܢܐ ܩܕ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܣܝܘܡܐ ܒܠܐ ܠܦܓܪܐ ܘܠܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܚܙܝܐ ܐܚܟܝ. ܓܘ ܚܕ ܙܒܢܐ ܩܕ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܒܪܚܛܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܟܠܝܐ. ܚܕ ܙܒܢܐ ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܒܓܘܓܐ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܩܕ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗܒܐ ܗܩܘܬܐ ܐܡܪܚ ܟܝܢܝܬܐ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ. ܦܬܚܐ ܝܘܚ ܚܕ ܒܝܬ ܨܠܘܬܐ ܩܕ ܝܠܗ ܫܘܦܐ ܕܬܘܬܐ، ܫܘܦܐ ܕܨܠܘܬܐ ܝܠܗ. ܦܬܚܐ ܝܠܗ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܩܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܩܢܐ ܡܢܗ ܝܘܬܪܢܐ ܐܡܪܚ ܘܒܬ ܡܐܟܠ ܘܡܫܬܐ ܩܐ ܗܘܢܐ. ܩܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܒܢܐ ܐܘܦ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܘܚܢܝ̈ܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܗܘܢܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܚܠܡܬ ܩܕ ܥܒܕܝ ܩܐ ܦܓܪܐ. ܟܕ ܐܝܢ ܟܝܢܐܝܬ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܠܚܪܚܛ، ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܒܗܦܟܐ. ܣܒܒ ܦܓܪܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܝܠܗ ܗܝ ܫܘܦܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܝܗ ܡܨܝܐ ܝܘܚ ܡܚܙܚ ܠܗ ܦܘܠܚܢܢ، ܡܚܙܚ ܗܘ ܚܘܒܐ، ܡܚܙܚ ܠܝܣܘܪܢ، ܡܚܙܚ ܠܝܗܒܠܬܢ ܫܩܠܬܢ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܡܚܙܚ ܠܚܠܡܬ ܘܗܘ ܚܘܒܐ ܕܝܘܚ ܡܚܙܘܝܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܦܓܪܐ. ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܓܪܐ ܐܝܢܐ ܛܥܘܢܝܬܐ ܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܘܡܢ ܗܘܢܐ، ܡܢ ܨܒܝܢܐ ܐܢܫܝܐ. ܚܝܘܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܕܘܠܗ ܡܘܩܠܒܬܐ ܪܫ ܚܬܝܐ. ܩܐ ܗܕܟ ܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܒܪܝܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܕܗܐ، ܘܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܚܕܝܢܐ ܩܕ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܬܐ ܗܕܟܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܗܕܟܐ ܛܥܘܢܬܐ ܓܘܪܬܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܡܕܘܪܐ ܐܡܪܚ ܗܘ ܟܝܢܐ ܘܗܝ ܚܝܘܬܐ ܐܢܫܝܬܐ ܠܕܗܝ ܫܘܦܐ ܐܨܠܝܬܐ، ܩܕ ܦܓܪܐ ܗܘ ܝܠܗ ܚܠܡܬ ܕܗܘܢܐ ܘܕܪܘܚܐ. ܩܐ ܗܕܟ ܐܝܡܢ ܕܥܕܬܐ ܓܫܩܐ ܠܡܢܬܝܬܐ، ܠܐ ܓܫܩܐ ܠܡܢܬܝܬܐ ܐܝܟ ܕܝܢ ܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܢ ܥܘܕܠܐ. ܩܕ ܐܡܪܚ ܐܚܟܝ ܐܢܫܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܒܐܟܠܐ ܒܫܬܝܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܙܘܙ̈ܐ، ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܐܩܢܘܡܝܐܝܬ ܨܒܝܐ ܝܠܗ ܘܦܪܩ ܠܗ ܐܚܪܢܐ. ܥܕܬܐ ܟܐ ܓܫܩܐ ܠܡܢܬܝܬܐ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܟܠܢܝܐ ܕܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܒܒܪܢܫܐ. ܐܢ ܫܘܬܦܐܝܬ، ܐܢ ܪܘܚܢܐܝܬ، ܐܢ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܐ ܘܗܘܢܐ، ܐܢ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܩܢܘܡܝܐ، ܩܕ ܟܠܗ ܐܢܐ ܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܥܘܕܠܐ، ܣܒܒ ܟܠܗ ܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܕܗܘ ܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܗܕܟ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܗܕܝܐ ܗܕܘܪܐ ܓܢܢ ܩܕ ܦܬܚܚ ܚܕ ܫܘܦܐ ܩܐ ܒܝܬ ܨܠܘܬܐ. ܩܕ ܝܠܗ ܫܘܦܐ ܩܕ ܐܢܫܐ ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ، ܒܫܠܝܐ ܝܠܗ، ܒܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܡܨܠܘܝܐ ܝܠܗ، ܒܗܦܟܐ ܡܢ ܪܬܡܐ ܕܚܝܘܬܐ ܩܕ ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܪܚܛܐ ܘܡܠܝܙܬܐ ܘܡܛܝܬܐ ܘܩܕ ܓܪܓ ܡܛܢ ܦܠܢ ܫܘܦܐ ܝܢ ܡܛܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ. ܘܡܢ ܕܗܘ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܐܝܬ ܠܢ ܦܬܚܬܐ ܕܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܗܝ ܫܘܦܐ ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܐܢܫܐ ܒܥܝܐ ܠܗ ܬܘܬܐ، ܒܥܝܐ ܠܗ ܩܕ ܓܡܥܝ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ، ܒܥܝܐ ܠܗ ܩܕ ܡܨܐ ܐܬܐ ܩܪܐ، ܩܕ ܡܨܐ ܡܐܟܠ ܘܡܫܬܐ ܩܐ ܗܘܢܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܦܪܣܬ، ܐܢܐ ܚܫܒܢ، ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ، ܩܕ ܡܨܐ ܡܚܙܐ ܠܡܨܝܬ̈ܐ، ܡܨܐ ܡܚܙܐ ܠܚܠܥܬ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗ، ܡܨܐ ܡܚܙܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܗܘ ܡܚܘܒܐ ܩܕ ܥܒܕ ܠܗ. ܘܡܢ ܕܗܘ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܝܠܗ ܟܝܬܐ، ܩܕ ܐܢܫܐ ܚܕܟܐ ܫܠܐ، ܩܕ ܚܕܟܐ ܟܠܐ ܐܢܫܐ ܡܢ ܕܐܝܐ ܚܝܘܬܐ ܕܝܘܚ ܟܠ ܝܘܡ ܒܪܚܛܗ ܩܕ ܡܛܚ ܠܚܕ ܫܘܦܐ. ܘܩܕ ܚܕܟܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܟܠܗ ܚܝܘܬܢ ܗܘܝܐ ܚܫܐ ܩܐ ܒܪܝܐ، ܡܐܟ ܕܝܘܚ ܟܠ ܝܘܡ ܒܪܚܛܐ ܒܪ ܫܘܠܢܢ، ܒܪ ܚܠܬܐ ܕܝܘܚ ܒܐܟܠܐ ܚܡ ܠܚܝܘܬܢ ܝܘܡܝܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܩܕ ܟܠܚ ܘܕܥܪܚ ܠܓܢܬܢ، ܩܕ ܚܕܟܐ ܓܫܩܚ ܐܘܦ ܠܓܢܬܢ، ܘܚܙܚ ܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܨܝܪܐ ܡܢܢ. ܣܒܒ ܚܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܝܬ ܝܠܗ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܐܝܬ ܝܠܗ ܓܘܢ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܗܒܠܬܐ ܐܚܟܝ. ܒܪܩܘܒܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܛܠܒܐ. ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܩܕ ܐܢܫܐ ܐܚܟܝ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܕܗܐ ܐܕܝܘܡ ܝܢܐ ܒܟܝܕܢ ܡܪܐ ܬܝܡܘܢ ܐܚܢܢ ܒܝܗܒܘܟܘܢ ܝܘܚ ܫܘܦܐ، ܒܝܗܒܘܟܘܢ ܝܘܚ ܥܕܢܐ، ܒܝܗܒܘܟܘܢ ܝܘܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܡܨܝܬܘܢ ܐܬܝܬܘܢ ܘܡܢܝܚܝܬܘܢ ܘܡܘܪܝܬܘܢ ܢܘܟܘܢ ܚܕ ܥܕܢܐ ܫܠܝܬܐ. ܘܒܪܩܘܠ ܕܐܗܐ ܝܗܒܠܬܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܛܠܒܐ ܡܢܢ. ܩܐ ܗܕܟ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܪܒܬܐ ܐܝܬ ܠܝ ܡܢ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܕܕܗܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠܒܕܪ، ܩܕ ܟܠܗ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܣܘܙܓܪܐ ܩܕ ܐܘܐ ܫܘܠܐ ܡܝܬܐ ܠܗ ܠܐܝܬܘܬܐ، ܘܩܐ ܟܠܗ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܦܠܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܚܐ، ܩܕ ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܠܟܐ ܒܝܠܝ ܒܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ ܝܠܕܐ ܘܡܢ ܡܝܩܪܐ ܐܠܒܪܬ، ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܡܪܢ ܒܣܡܐ ܓܢܗ ܕܟܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܡܘܕܠܐ ܩܕ ܥܒܕܝܬܘܢ ܐܘܐ ܫܘܠܐ، ܘܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܢܝܐ ܩܐ ܚܕܐ ܡܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܩܕ ܥܒܕܐ ܗܕܟܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܦܬܚܬܐ ܕܚܕ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܓܘ ܚܕ ܙܒܢܐ ܕܠܝܬ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܘܠܝܬ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ ܡܢ ܘܪܩܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܦܝܫܐ virtual، ܝܠܗ ܦܝܫܐ electronic ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ ܘܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܡܬܐ ܕܕܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܬܐ ܢܦܝܠܬܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܨܦܢܐ. ܥܬܝܩܬܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܒܬܫܥܝܬܐ ܕܝܗ. ܗܠܒܬ ܠܝܬܠܢ ܫܛܪ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܩܕ ܡܨܚ ܡܫܪܪܚ ܓܘܗ ܐܝܡܢ ܝܠܗ ܫܘܪܝܬܐ ܐܝܐ ܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܐܝ ܡܒܝܢܝ ܩܕ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܘܡܢܝܗܝ، ܗܠܒܬ، ܐܝ ܗܡܙܡܬܝ إنه ܡܪܢ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܕܗܐ ܩܕܡ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ. ܚܕ ܢܝܫܢܩܐ ܠܕܐܝܐ ܝܠܗ ܐܝܬܠܢ ܫܒܥܐ ܐܪ̈ܚܬܐ ܠܢܗܪܐ ܕܝܢ ܟܐ ܦܠܚܝ ܗܘܘ، ܘܩܕܡܝܬܐ ܫܡܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܒܫܝܪܐ ܕܗܐ. ܒܫܝܪܐ ܝܥܢܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܕܗܐ. ܦܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܡܒܝܘܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܗܘܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܠܕܗܝ ܦܐܬܐ ܕܢܗܪܐ ܕܝܢ ܚܘܕܚ، ܐܝܬܠܢ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܡܪܝ ܠܗ ܫܡܐ ܩܨܪܘܢܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܥܬܝܩܐ ܕܚܕ ܩܨܪܐ، ܟܐ ܐܡܪܝ ܒܒܘ̈ܬܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܚܕ ܡܢ أمراء ܕܢܝܢܘܐ، ܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ. ܒܬܪ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܗܠܒܬ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܬܠܢ ܥܬܝܩܐ ܠܐܟܐ ܗܪ ܐܝܐ ܡܫܘ ܕܐܘܐ ܥܘܡܪܐ ܕܚܓܘܝ ܕܝܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܥܘܡܪܐ ܥܬܝܩܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܬܝܩܐ ܝܗܘܐ، ܩܛܪܐ ܝܗܘܐ، ܟܐܦ̈ܐ ܕܝܗ ܟܠܗ ܟܠܫܐ، بناء ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܟܠܫܐ ܟܠܗ. ܐܡܝܪܬܐ ܝܠܗ إنه ܓܘ ܕܪܐ ܩܕܡܝܐ ܝܢ ܕܬܪܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܐܝܬܠܢ ܥܬܝܩ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܓܦܝ̈ܬܐ ܕܪ̈ܒܢܐ ܓܘ ܓܠܝ ܕܝܢ ܝܠܗ، ܐܦ ܐܢܝ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ. ܕܗܐ ܒܪܢܫܐ ܝܢ ܫܟܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܡܢ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ. ܡܢ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܫܟܝܢܐ ܠܐܟܐ. ܝܥܢܝ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܢ، ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܐܚܢܝ ܒܝܬܘܬܢ، ܐܚܢܢ ܐܬܝܚ ܡܢ ܓܪܡܘܢ ܓܘ ܗܟܪܝ، ܫܢܬܐ ܕ1843 ܐܬܝܚ ܠܕܐܝܐ ܡܬܐ. ܩܕܡ ܡܢܢ ܗܠܒܬ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܬܝܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܟܝܢܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܟܠܢ ܐܡܪܚ ܫܡܢ، ܟܠܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܫܡܢ ܕܗܐ. ܕܗܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܬܢܢ ܗܘܐ ܚܒܪܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ ܒܡܢܝܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܒܨܒܝܢܐ ܕܝܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕܫܟܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܡܢ ܕܥܒܪ ܗܠ ܐܕܝܘܡ، ܡܫܘܬܦܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪܒܐ ܥܒܕܝ̈ܬܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ، ܫܘܬܦܝ̈ܐ، ܩܐ ܗܕܟ ܕܗܐ ܚܫ ܐܡܪܚ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܕܓܢܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܢܝܬܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܒܘܬ ܕܗܐ، ܗܝ ܡܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܛܐ ܠܗ ܐܠܗ ܕܝܗ ܐܘܪܚܐ ܕܪܕܝܬܐ، ܐܘܪܚܐ ܕܐܬܢܒܠ ܡܢ ܝܗܘܐ ܕܗܐ. ܘܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܛܝܬܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܚܘܟܡܐ، ܝܥܢܝ ܕܐܢܝ ملكيا ܗܡܙܘܡܐ ܝܥܢܝ 1954. ܠܐ ܝܠܗ ܚܘܟܡܐ ܡܘܡܛܝ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܠܐܟܐ، ܐܠܐ ܡܛܝܬܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܒܪܘܫܬܐ ܘܡܪܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܒܓܢܗ ܚܦܝܪܐ ܠܗ ܐܘܪܚܐ. ܩܐ ܗܕܟ ܐܢ ܚܙܝܬ ܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܘܪܚܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ هندسية ܗܘܝܬܐ. ܝܥܢܝ علميا ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܬܝܢ ܐܢܝ ܩܡ ܡܨܐ ܠܗ ܩܡ ܡܡܛܝ ܠܗ ܐܘܪܚܐ ܐܠܢ. ܐܝܓܗ ܕܡܛܐ ܠܗ ܐܘܪܚܐ، ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܡܛܐ ܠܗ ܐܬܢܒܠ، ܡܛܐ ܠܗ ܪܕܝܬܐ. ܐܝܓܗ ܕܡܛܐ ܠܗ ܪܕܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܛܐ ܠܗ ܫܩܠܬܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܣܢܝܘܬܐ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܕܗܐ، ܒܟܠ ܓܒܢ̈ܐ ܕܡܪܕܘܬܐ، ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܪܒܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܘܬ ܕܗܐ، ܫܢܬܐ ܕ1958 ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܠܗ مدرسة، ܫܘܬܐܣܐ ܠܗ مدرسة ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܬܐ ܕܗܐ. ܓܘ ܕܐܝܐ ܦܢܝܬܐ ܟܠܗ ܐܚܟܝ ܓܘ ܕܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ مدرسة. ܘܗܠ ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܒܬܟܪܢ ܪܒܝ، ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܢܐ ܐܬܝܐ ܝܘܢ class ܣܕܪܐ ܩܕܡܝܐ، ܪܒܝܢ ܝܗܘܐ ܪܒܝ ܐܢܘܪ ܡܢ ܐܢܘܢܐ، ܘܚܪܬܐ ܐܬܝܐ ܠܢ ܪܒܝ ܥܙܪܝܐ ܡܢ ܒܠܝܓܢܐ، ܕܗܡܙܝܐ ܬܘܒܐ. ܩܐ ܗܕܟ ܕܗܐ ܟܣܠܝ ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܠܗ ܦܪܕܝܣܐ. ܐܘܦܪܢ ܝܠܗ، ܐܒܗ̈ܬܢ ܠܐܟܐ ܝܢܐ ܚܝ̈ܐ، ܘܠܐܟܐ ܝܢܐ ܕܒܝܚܐ ܓܢܝܗܝ، ܘܠܐܟܐ ܝܢܐ ܡܝ̈ܬܐ. ܐܚܢܢ ܕܐ ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܓܢܒܪ̈ܐ، ܓܪܘܒܚ ܗܪ ܗܘܚ ܓܘܓܐ ܒܝܕ ܐܘܪܚܐ ܕܝܢܐ ܐܢܝ ܓܘܓܐ ܒܝܗ، ܓܪܘܒܚ ܥܒܕܚ ܥܒܕܝܬ̈ܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܬܐ ܩܕ ܗܝ ܪܘܚܐ ܕܚܘܒܐ، ܗܝ ܪܘܚܐ ܕܚܘܒܐ ܕܐܪܥܐ، ܗܝ ܪܘܚܐ ܕܚܘܒܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܗܝ ܪܘܚܐ ܕܚܘܒܐ ܕ nature، طبيعة، ܦܝܫܐ ܓܘܢ ܟܠܢ، ܩܕ ܐܗܐ ܗܝܡܢܬܐ ܩܕ ܡܨܚ ܝܗܒܚ ܠܗ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܩܐ ܝܘܒܠܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܬܪ ܡܢܢ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܕܝܘܡ ܕܘܙܘܬܐ ܚܕܐ ܚܕܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ، ܘܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ عراقية سريانية ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܩܕ ܡܫܪܟܐ ܗܘܐ ܠܢ ܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܥܒܕ ܠܢ ܬܪܝ ܚܘܦܛ̈ܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܬܐ. ܚܕ ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܦܬܚܬܐ ܕܡܢܝܘܚܐ ܝܢ مزار ܕܡܪܝ ܩܝܘܡܐ، ܩܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܘܟܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܥܨܝܐ ܣܩܬܐ ܠܕܘܟܬܐ ܕܝܗ. ܐܕܝܘܡ ܡܨܐ ܠܢ ܩܡ ܡܢ ܪܫܐ ܕܛܘܪܐ ܩܡ ܡܨܠܚ ܠܗ ܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܝܗ، ܩܡ ܡܨܠܚ ܠܗ ܡܬܚ ܕܘܟܬܐ ܩܘܪܒܐ ܩܕ ܡܨܚ ܥܒܕܚ زيارة ܩܐ ܠܗ ܕܝܗ. ܘܐܕܝܘܡ ܕܥܒܕ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܫ، ܒܚܫܒܬܝ ܒܘܫ ܐܝܬ ܠܗ ܐܝܣܘܪܐ بتطور ܝܠܗ، إنه ܦܬܚ ܠܢ ܚܕ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܓܘ ܡܬܐ، ܫܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ ܕܕܗܐ. ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܐܢܐ ܓܘܓܐ ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ، ܐܝܟ ܡܨܝܬܢ ܡܬܘܚܡܬܐ ܗܠܒܬ، ܡܨܐ ܠܢ ܐܝܬ ܠܢ ܗܠ ܗܕܝܐ ܚܕ 3000 ܟܬܒ̈ܐ ܓܘ ܕܝܗ، ܒܝܬܐ كامل ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܐܪ̈ܟܐ. ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܫܘܬܦ ܠܗܘܢ ܡܢܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܒܕ̈ܐ ܕܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܡܢ ܫܘܬܐܣܢ ܓܒܢܝ̈ܐ، ܡܢ ܫܘܬܐܣܢ ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ، ܡܢ ܫܘܬܐܣܢ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܡܢ ܟܢܘܫܝܝ̈ܐ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܟܠܗ ܝܘܕܥܐ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ ܩܕ ܡܚܙܝ ܐܗܐ ܫܟܠܐ، ܘܩܕ ܡܚܙܝ ܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܢ ܐܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܐܘܦܪܢ. ܐܗܐ ܐܬܐ ܩܡ ܚܙܝܬܘܢ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܓܘ ܡܬܐ، ܐܗܐ ܪܘܫܡܐ ܕܓܘ ܡܬܐ ܝܗܘܐ ܐܪܥܢ، ܐܝܬܘܬܢ. ܬܚܘܬ ܕܐܗܐ ܪܘܫܡܐ ܓܪܓ ܦܠܚܚ ܩܕ ܡܓܫܡܢܚ ܠܗ ܐܘ ܪܘܫܡܐ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܗܕܟܐ ܒܥܝܚ ܟܠܗ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܢ ܘܟܠܗ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܕܝܢ ܬܚܡܢܝ ܘܡܬܝ ܚܘܦܛܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܩܕ ܡܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܥܝܢܝܗܝ. ܣܚܒܪܬܐ ܠܡܬܐ، دعم ܕܡܬܐ معنويا، ماليا، ܝܥܢܝ ܥܒܕܬܐ ܕܚܕܟܡܐ مشاريع ܓܘ ܡܬܐ ܟܠ ܕܐܟܝ ܕܗܘܝ. ܣܚܒܪܬܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܩܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ، ܡܢ ܫܘܬܐܣܢ ܥܕܬܢܝ̈ܐ، ܡܢ ܫܘܬܐܣܢ ܓܒܝ̈ܐ، ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܩܡܘ ܠܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܡܢ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܐܡܪܚ، ܚܕܐ ܡܚܫܚܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܩܢܛܪܘܢ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܕܗܘܟ. ܩܡܘ ܠܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܡܢ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ܒܬ ܥܒܕܢ ܚܕܐ ندوة ثقافية، ܚܕܐ لقاءات، ܡܢܕܝ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܓܘ ܕܗܐ، ܝܢ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܓܘ ܒܠܝܓܢܐ، ܝܢ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܓܘ ܣܪܣܢܓ، ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܓܘ ܐܢܘܢܐ. ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܫܒܩܝ ܠܢ ܐܚܢܢ، ܝܗܒܝ ܠܢ ܠܒܐ ܩܕܡܝܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܠܒܝܒܘܬܐ، ܐܝܐ ܚܕܐ. ܐܕ ܬܪܝ، ܫܒܩܝ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܢ ܕܐܬܝ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܐܝܐ، ܡܐ ܐܡܪܚ، ܫܩܠܬܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܒܝܢ ܡܬܐ ܘܡܕܝܢܬܐ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܪܒܬܐ. ܣܒܒ ܚܝܘܬܢ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ، ܥܦܪܢ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ، ܐܝܬܘܬܢ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ. ܒܣܝܡܐ. ܘܒܗܕܟܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܡܛܚ ܚܘܬܡܐ ܕܚܠܩܬܢ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ. ܚܙܐ ܠܢ ܘܫܡܥ ܠܢ ܠܬܫܥܝܬܐ ܕܡܬܐ ܕܗܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܠܬܫܥܝܬܐ ܕܡܢܝܘܚܐ ܝܢ ܡܙܪܐ ܕܡܪܝ ܩܝܘܡܐ. ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ. ܩܒܠܘܢ ܟܠ ܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.